Kuma oku na batuka, ebu oku batuka. Baba. Kuma mwana toroda kakwanga kimano John kana kwa. Bobo John, ke John ko yo então? John zindio. Ozengeka. O mulonga miami. Wewe miami. Kuma mwana toroda kakwanga kimano John kana kwa. O mulonga miami. Anga moneka kwani. Kulubira kalako. Kulubira kalako. Kubizana babanga mano zona shida, marika pio kugodana. Yanne. Yanne. Mulonga miami. Esse aqui, a roda, né? Agora. Ya, o mulonga miami. Kwenda kuna. Wau o muntu wadi. Wa olongindo ba oboya ndio sefu kuma baza ti. Olongindo ba kibo. Nani longindo? Kuna tu. Eke pare kino baba. Kele muna yakalanga ntama vo, tula muna. Oh, wa muti ekinta za wa kati. Kati ntangwa ibenda landa za longindo. Tabaka longindo. Ya. E julu ena nubaba longindo. Akina boya baza tima. Zasise kayaka, kukwenda kweno. Anana ke. E zu bake sangala ke câmera. Yoda ka ana ndio. Tala ke Simão, muna ke Simão. Ryan ka kumboso na mena. Simão. Simão Jonas. Sabu avo kuluzu muna vandi, sadi anki muzwa de. Makonda swa makukwete. Oh, buta vangi, sina makuluzu muna. Wau ukele muna. Ikala kwandi muna, nani. Elongi na muna. Kwa se kuwa, kuwa. Nani, oko nakukwenda uko. Unga nge usi una. Ano kwenda, ano fati kusiwa swali. O nge bake sangala kilo. Ai, kodia, kodia. Bali mutamwe na, ndambwira. Oba batiniki. E mwa président balanda na kwa bakala fioti yaki mama ndegeroni. Mwau, Papi, tu zara sisa ke record. Record ke sara. Oyani ka record ke. Oyani. Record kwa. Oh, ya. Record, ni wana kwa na mfuya rapi. Yani wabito fwa. Oh, mama ndio. Wada Mama Roda de. Dina. Awa makatika. Mama Roda yo kaka ndiye ndiye na vita ya Mama Roda. Teza kutuka. Mali kati bana seri aina. Kwa tuba tina wani kwa wantu kwa mwana mwana. Mwana. Kuta sura zadi la kwa wantu kwa mkongo sababu ya tu. Ovelo Kongo fujo meso kakala kuna. Kuna king kuna. Kuna Kongo. Oyandi ga o. Tazeko kile. Ntale foto bo. Ma, ukakala boko, benda baka po. Benda mtu mudo. Mwana wengine anjuvula kala. Aya, kwani pale, kusakita kuja, anjuvula longi bo. Ojo, tatime ulo, mwana, tepana ke. Longi bo nani? Mwana mpangi akole. Mwana mpangi akole. 99. Muna lenda kala 89, 89. 89, 2000. Wau oyandi, muna 2000 kafitifwa. Kafwa muna 2000. Na muna 2000. O diandi. O diandi. O musantu, yaki nkakala. Isi 2000, ano 2000. Aka gonse. Aya, kutuba vita. Ya ba vita kuna beno ya kolo, kuna. Yani, ya, nka gonsa. Oyani, papa, 95, kapa kajika, 84, é uma coisa desse. Eka, ikwelu sidi. Kaye. Tusambe ziko tatoma tano. Oh, nkumbu munde. Evo, evo, evo. E nkumbu. Ah, pesa kako yo. E nkumbu. Nani yake ale? 89, 90. Masona makubere sa makubere. Mu nsonso. Système ya jina. Ya, muna nsonso, donc. Donc, muna nsonso pe, ça va, donc, ani sonekene muna nsonso sila ya. Ali batudidi ya nyo. Yandi couleur, yandi couleur, ye bukutu. Zobo bunzu kanga. Oye, kwake na wa nsweswa. Unasone. E ya nani? E ya nani? E ya nani? E ya nani? Dio, mono ya tuti sa, ya, mama mtame dio. Ngudi aki mano. Wewe operi pombo lobo. Avomeliza, ya, ya, avomeliza, ku Yesu. Ani Jones, J na Anes. Ani Jones. Eti oyo eza neti J. J ya, J ya. Kundimba na nkumbu. Oyo eza J. João ya. João? Bravo. Ati. Nasceu, esse aqui nasceu. É, que embaixo, João que é. Embaixo. Que J que é? É, que J que é, tipo, esse aí, tá, mano, é J. Você tu viu que já tá na cara? Teka vingila. Ó baba, tini kia kiko. Tuvingila kani ndio akilungi ndo baiza no timu, né? Eyo, ya nani ule nkaka? Mas desconfiança na neti. Ya, ye. Ya, ye. Não é desconfiança. Oh, ya. Lungi ndo bonji ya kisonga ya. Lungi ndo ya kisonga, oyo eza pena J. Ya, ya, kwa ni ya. Iyo ni. Ono yangita desconfiar ya. Cemitério eza sinkiende mianzi. Kasi ndio ndio tu. Mami ami mieze diaka, teto kaninguna dedo. Nake ateta mina kuna dedo. Yana ansa bakolo, ita sa po kuna bakala. Ona mone, bati masoneke. Na mona baba ngai. Ya, iwa ivangwanga ya nzizi yasonamina. Esa kitabo. Ya. Ona batuma soneka me. Ya, ya nzizi yasonamina. Ya sidu wau. Kalamu tu santa. Ya, kalamu tu santa. Gabele ndu mana ngu tunkaka ndeki. Nani yo? Mama ndaki mambu talinda. Kaka ndaki pauvre manu dona. Ivave. Ya, iwa ya maza, aivangwanga. Ya, aivangwanga. Aivangwanga, ya nzizi andi ya ina, bena sona. Bena sona. Ina kutu, akina kutu, sifra, dialu musa no kutu. Ang lu leta kan puena kile. Ya, kati ndizo foto. Stop. Tapanya.